Менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмг Таңһчин Толһачин зәрлгәр мөрн сарин 11 күртл коронавирусас саглгч кем цааранднь давулгдҗана. Регионд маск зүүх болн социальн заг бәрх эв-арһсиг бас күцәх кергтә болҗана. 65 наснас ах иргнмүд хуучн кевәр бий туст саг бәәх зөвтә. Амр цаг давулдг организацмудын, туристическ агентствин, спортивн объектмудт бәәх бассейнмудын көдлмш эклҗәнә. Цуг предприятьмуд Роспотребнадзорин неквр бәрҗ көдлҗ чадҗана. Театрмудт болн концертн залд хәләхәр ирҗәх улсин тоог 75 күн күртл икдүлҗ болҗана. Гемнҗәх улсин то баһрулҗах болн тогтсн бәәдлин учрар иим зөв өггдҗәнә гиҗ Хальмг Таңһчин ах санитарн эмч Җаңһр Санҗиев келв. Региона штабин сүүрин йовудт эрдм-сурһулин министерствд Роспотребнадзорла хамдан бичкдүдин садикудыг секх төр хәләх даалһвр өгв. Тер дунд хот-хол орулх, сурһмҗлачнрин эмчин хәләвр кех, вакцинац, цеврлдг, гемәс саглгч тоот хулдҗ авх болн көдлмшин дотр неквр белдх даалһвр өгв. Хальмгин Толһач Бату Хасиков Хальмгт тосхлт давулх региона штабин сүүр давулв. Правительствин, муниципалитетин, тосхлтын, финансин болн көрңгәр теткдг организацмуд ирх хойр җилмүдин эргцд хаһлх төрмүд хәләв. Күцәх кергин һол төр — «Стимул» зура күцәлһн. Хальмгт эн түрүн дамшлт тосхлтын көдлмшиг сәәнәр күцәҗ, эн зураг цааранднь делгрүлх һол күцл гиҗ Бату Хасиков темдглв. Эн кергиг хамдан кеҗ, ямаран нег боссн төриг хаһлхла, бидн сән аш үзүлхвидн гиҗ Толһач темдглв. Хальмгин әмтн бәәх гермүдин көрңг ясрулһна туст таңһчин правительств ик көдлмш күцәҗәнә. Хуучн нурҗах гермүдәс иргнмүд шин герт орҗана. Энүнә ашин болн иргчдән кех көдлмшин тускар ода мана зурцт хәләтн. Татьяна Антонова 3-гч микрорайонд хуучн герт урднь бәәсмн. Эврәннь шин дөрвлҗн метрән Некрасовин нертә уульнцин 33-гч тойгта герт авсндан йир байрта бәәнә. Хуучн герин таал йир му бәәсмн, ода шин герт авснь патьрт бәәнә. Күүкд күүнә келсәр, шин гер йир дулан, терзмүд, үүдд шин, салькн орхш. Мадн шин герт орснь икәр байрлҗанавидн. Элстд 2020-гч җил эдлврт 26 патьрта гер орв. Давсн җилин ашар нурҗах гермүдәс әмтиг нүүлх зураһар 1571 дөрвлҗн метр тосхгдсмн. Эн зуралсн зураһин 182 процент болҗана. Хальмгт гер-бүүр болн балһсна бәәцин таал келн улсин төсвәр 6000 дөрвлҗн метрт бәәх 11 герин әмтн шин бүүрт орх зөвтә. Энүнәс эн җил 1780 дөрвлҗн метрт бәәх әмтн шин бәәрнд орхмн. ЖКХ-н реформ давулҗах көрңгин дөңгәр таңһчин правительств Бату Хасиковин һардвар эн зураг шунмһаһар күцәҗ, хуучн нурҗах гермүдәс әмтиг шин бәәрнд орулх керг давулҗана. Энүнд 15 сай үлү мөңгн федеральн болн 44 һар арслң мөңгн таңһчин хазнас йилһгдв. Эн мөңгн Элстд, Лаганьд болн Цаһан Амн, Яшалта района цутхлңгудар гермүд тосхлһнд олзлгдхмн гиҗ таңһчин Толһач Бату Хасиков темдглв. Аҗин Светлана, Манҗин Игорь, Цуглина Владимир. «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Хальмгт эн өдр коронавирусн инфекцәр 25 күн шинәс гемнв. Күндәр 14 күн гемнҗәнә, йисн күн ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана, 57 күн эдгв. Инфекционн больницд 453 күн бәәнә, 2926 күн гертән бәәнә. Хальмгт 1096 түрүн үрн һарсн өрк-бүлмүд мөңг авчана. Сар болһн йилһдг мөңгнә аһу 42 һар сай арслң мөңг тогтаҗана гиҗ социальн делгрлтин министерств зәңглв. Иим дөңг иргнмүд региона үрдүд һарһсн өрк-бүлмүд дөңндг болн келн улсин «Демография» төсвәр күцәгдҗәнә. Мөңгнә кемҗән 10906 арслң тогтаҗана. Эн мөңгиг 2018-гч җилин туула сарин 1 шин хөөн ирсн һарсн болн Хальмгт өрк-бүлин ору теҗәлин мөңгнә хойр кемд эс күрхлә авна. Хальмгт теҗәлин мөңгнә кемҗән 11083 арслң тогтав. МФЦ-д ирсн күн болһн авсн таалыг үнлҗ чадҗана. Энүнә төлә «Ваш контроль» цег ру сайтд федеральн цутхлңгас ирсн СМС-т эс гиҗ электронн черүдин терминалд хәрү өгч орлцҗ болҗана. СМС 0919 тогтас «Мои документы» цутхлңгур кергәр ирсн хөөн ирнә. Ирсн болн йовулҗах СМС өңгәр. Күн болһна ухан-тоолвр ик чинртә. Эн систем олзлҗ шаңһа болн муниципалитетин таалыг ясрулх күцл тәвгдҗәнә. Сүл кесн то-дигәр Хальмгт МФЦ-н таал авсн улсин 97,5 процентнь му биш гиҗ тоолгдҗана. Хальмгт 85000 көдлмшт гемин учрар эс һарһсн электронн листок бичүлҗ өггдв. Давҗах җилин түрүн хойр сарин эргцд эмчин организацмуд 11345 больничн бичүлв. Эн давсн җиллә дүңцүлхлә хойр холван ик болҗана. Давсн җилин бар сарла Әрәсән эрүл-менд харлһна министерствин зәрлгәр эн цааснд гемнҗәх күүнә көдлҗәх орм заагдхш. Дәкәд болхла көдлҗәх һазрт ямаран гемәр күн гемнҗәхиг бас үзҗ болшго. Эн электронн документиг шаңһа болн эврә клиникүд бичүлҗ чадҗана. Иргн болһн эврәннь больничн цаас болн талдан чигн пособиг көрңд орҗ ирсиг болн энүнә җисәг ФСС-ин официальн сайтд үзҗ чадҗана. Хальмг үндсни сойлын гимназин ул деер сурһулин учреждениә баһ наста һардачин школ секгдв. Элст балһсна эрдм-сурһулин заллтын седвәрәр багшнрин резерв, эднә профессиональн белдвр болн кемр һардачин цол даахла урдаснь белдвр икдүлхин төлә күцәҗәнә. Түрүн хургт баһ наста багшнр шин сурһулин җилин эклцин сурһмҗин кергин төрмүд босхгдв. Эн сурһалин кем эклсн учрар багшнриг Элст балһсна администрацин, багшнрин медрл өөдлдг институтын элчнр болн талдан чигн әмтн йөрәв. Цуг Әрәсән Росмолодёжин марһанд эрлһ орулҗ болҗана. Энүнд әмтн болн ик сурһулин заведеньс орлцҗ чадҗана. Эрлһиг мөрн сарин 7 күртл орулҗ болҗана. Конкурс заочн кевәр давхмн. Төсвиг кесг оютнрин социальн лифт, төрскнч, спорт, туризм, өрк-бүлин чинр өөдлдг, баһчудын медиа болн нань чигн янзар давулхмн. Бичкдүдин үүдәлтин цутхлңд «Масленица» славян байр нерәдгдсн концерт давв. Масленицин долан хонгин байрин чилгч болсн өдр хотл балһсна коллективс бииһин болн вокальн билгән үзүлв. ДДТ-н һаза болхла ирсн улс олн нааднд болн марһаст орлцв. Ода спортын туск зәңг. Хальмгин самбистнр Цуг Әрәсән марһана диилачнр болв. Карачаево-Черкесск Республикин Олна хургин депутатын Мухаммед Кунижиевин санлд нерәдгдсн марһан Черкесск балһснд давв. Энүнд 152, 14, 16 нас күрсн баһчуд Өмн болн Ар Кавказин округмудын нәәмн регионмудас орлцв. Хальмг Таңһчас эн дөрлдәнд Тул Балдашиновин нертә таңһчин олимпийск резервин спортивн школын болн самбо федерацин сурһульчнр орлцв. Энүнә ашт мана спортсменмуд хойр алтн медальмуд авцхав. 58 чиңнүртә спортсменд дунд Байр Убушиев, 71 чиңнүр күрәд уга спортсменд дунд Эрдни Бадмаев. Эрдни шишлң ахр бәрлдә кесн мөрә бас авв. Хальмгин самбистнр мөрн сарин чилгчәр Новороссийск балһснд давх Әрәсән марһанд орлцхмн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Сән менд бәәтн.